ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓲ-ꓟ-ꓠꓴ-ꓡꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓢꓴ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓒꓬꓸ ꓡꓱꓸ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓯˍ ꓟꓸ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ ꓟ 30 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓢ-ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢ-ꓠꓯꓼ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓷꓸ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓧꓶꓸ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ 52 ꓕꓱ ꓟ 12 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓸ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓸ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓬꓰˍ꓾ ꓗꓽ ꓔ ꓖꓶ ꓙ ꓢꓴ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ꓾ ꓣꓳ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓟ꓾ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟ꓾ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓗꓽ ꓔ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴ ꓖꓪꓽ 18 ꓚꓱꓹ ꓟ 16 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓣꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓵˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓣꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓕꓳ 33 ꓕꓱ ꓟ 27 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪꓵ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓻ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ꓾ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ꓾ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓐꓰ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓳꓽ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓞꓶꓻ ꓔ ꓖꓶ ꓢꓴ꓾ ꓡꓯꓼ ꓪꓵ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓔ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓔ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥ꓿ 125 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓚꓳꓸ ꓞꓹ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓚꓳꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓜꓲꓼˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔ ꓙ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓾ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓢ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓟꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱꓽ ꓝꓴ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓜ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓒꓶꓽ ꓫꓬꓼ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓗꓽ ꓔ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓓꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓔꓴ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓔꓳꓹ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓡꓱꓸ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓔꓳꓹ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓘꓶꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓔꓴ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓛꓲ ꓓꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓙ ꓔꓳ ꓙ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓦꓯꓸ ꓢ ꓢꓲ ꓗꓴ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓴ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓖꓴ ꓘꓳꓽˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓠꓴ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓠꓯꓺ ꓬꓰ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓡꓶꓽ ꓡꓰ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓫꓱꓽ ꓗꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓡ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓠ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓳꓸ ꓠꓷꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓧꓶꓹ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓚꓬꓹ ꓟꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓚꓳꓸ ꓙ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓕꓯ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓚꓳꓸ ꓙ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓯꓼ ꓪꓵ ꓫꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓬꓱꓼ ꓕꓲ ꓗꓶꓸ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ꓾ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓚꓰꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓚꓰꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓚꓰꓹ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓴ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓚꓰꓹ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓶꓼ ꓜꓲ ꓫꓱꓹ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿